Jid de ra nukhain taung sa myu sug yaug yo gon ze na, we shon 2022 November 16 ba mi ra Lon Myai Lon Thoe khyo lodon cam re ngo Zami Zo Jun Pao Le Mam Khon Yo khyo yang tsun kyo lo ze ngai. Ana hu kyo lo ne ra lodon cam ba ge co khai ra lodon e, Myan gidab cam Naung Nang KBC pachaung yang vang me cha ra akhyo zoe so ra lodon re tsun kyo lo ze ngai. Taung mang shang lo gidab KIA aso 3 dab mo aso 12 dab zaung jogo Shwegu Wamang Mung Lang wagaung me November 15 ba ne ne sun 4 yogo 45 khyo me Myan gidab e KIA giphung cam gibue bo ru ngai. Myan gidab Khamaya 319 e Khamaya 601 Dang Hai giphung cam gigam o 100 khyo bo mo mae Naung Shain mae khi khyo Mung Lang wagaung awae ayin khyo gi dusu lab sab do lo ru mung KIA giphung cam e gibue bo ru ngai. Gibue bo thun ne sun 6 yogo me Myan gidab cam Mung Lang wagaung me na yam gae jogo cam me chon cha ra akhyo cam zoe so ru mung 7 yogo 50 khyo me Mung Lang wa tham o khyo o khang yung re mi nga pye cho ra akhyo go ba ra. KIA aso 9 dab mo aso 6 dab zaung jogo Gui Kha me re November 15 ba ne mi thun to 1 yogo 25 khyo me Myan gidab cam gi dusu lab sab gen ru me KIA giphung cam e gibue bo ru ngai. KIA aso 9 dab mo aso 26 dab zaung jogo Naung Lud wamang me re November 14 ba ne 12 yogo me Myan gidab cam Mud Ton sang pho e shid lang la bag ra akhyo go ba ra. Myitkyina wamo Naung Nang she' mai KBC pachaung yang vang me November 15 ba ne ne sun 4 yo khyo me Myan gidab me mo li cha kho ra akhyo zoe so ru re go ba ra. Myan gidab khyo yang gigam o 10 de KBC pachaung yang vang khog khyo wang li mung byu kho yung ge kham thug e yam o ge kham thug re be chai mung chon cha kho ra akhyo zoe so ru re go ba ra. Myan gidab khyo yang ana re khyo li cha ra ao re be ra akhyo, chui lo byaug ra akhyo ma jo nga yang re pachaung yang vang laug ra yam sang myi re dom myid ra akhyo si lo be yu mung einthaung su mittu ye mat pon tin mittu yu lo ra akhyo re go ba ra. Lae lo wa lo khe gai me re Myitkyina U Byit, Alam, Dum Gan nu gau gai me Myan gidab me mo khe yin gai me lam jo mung ye ye lo lo mang byu ge re lam cha mung gabo ma jo ru me lam be ra akhyo, taung lo byaug ra akhyo cam zoe so lae lo wa ru mung ana re khyo aden asho pachaung yang vang khyo jo sho ayo ma khin chon cha ra ma chon wa byu ye mi sang kho na ra akhyo go ba ra. Lon Myai Lon Thoe khyo lodon cam re hau jo ru che me don no wa, lodon re teng jo na gu ra jid de ra nukhain taung sa myu sug yaug yo gon ze na ga shon.